Warmikukunapa Hatun Punlla. Imashinalla kapankichik? Tukuykunallata allikuman kashpaka allipachami kapankichik. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kikin mashikukunata yanapak achilkarashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanmi kay Cotacachi kitipi kanakupanchik, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Runa llaktakunamanta warmikukunapak Hatun Punlla kapan. Kaypi paktalla paktalla katinakupashun. ¿Cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Su servidor, soy Rafael Pérez Anrango. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. Esperamos que nos acompañe este gran día. Warmikunapa Hatun Punlla, Fiesta del Sol de las mujeres. Esperamos que nos acompañe. Paktallaku katipashun kushiyarishpa. Santa Bárbara llaktakumanta warmikukuna shamushkakuna kapan kay Cotacachi kitipi, warmikunapak Hatun Punlla kashkamanta, Inti Raymi. Comuneras de Santa Bárbara. Así se toma la plaza de Cotacachi. Shinapacha Santa Bárbara llaktamanta warmikukuna washa washa tushunakupan kikin takinakunawan, kikin churuwan, gaitawan. Así se baila las mujeres de Santa Bárbara con su propia música, como flauta, como churo. Cha warmikukunapash kay rondín takita takipan, gaitatapash takipan. Ñawpa pachapika warmikukunapaka mana shinana kana kapariyanchu. Shinapash kunan pachapika ña kishpirishka shina rikuripan. Takita rondinta kashpapash, gaitata kashpapash ña takarishpa takinakupanmi. Antes era prohibido para las mujeres tocar flauta como rondines y churos. Actualmente ya se han liberado las mujeres, han buscado la liberación, porque las mujeres ya se tocan las flautas como rondín, como churo. Kaypimi kanchik nipan Santa Bárbara warmikuna, paykunapa Hatun Punlla Inti Raymi kapashkamanta. Así nos dice las mujeres, aquí estamos por la Fiesta del Sol, Inti Raymi, Hatun Punlla. Cotacachi Apunchikpa wasi ñawpa kuskapi kayshina tushuykunata paktachinakupan Santa Bárbara llaktakumanta warmikukuna. Frente de la iglesia, plaza de nuestros antepasados, las compañeras mujeres de Santa Bárbara, así está ganando, así está tomando la plaza. Por el motivo Hatun Punlla, fiesta grande, Fiesta del Sol, Inti Raymi. Carmelina. Rebeca, alli puncha. Ama mikushpa, ama mikushpa, ama mikushpa. Ñami chayashun, ñami chayashun. Chaki, chaki, chaki. Pumpata pilluy, pumpata pilluy. Pumpata pilluy.